Lo mesaz Leta Lanasyon, mon pas laparol Onorab Flory Larue. Bonzour tou dimoun. Mersi Msye Spiker. Mon ti a kontan pran en pti moman, Msye Spiker, avan mon konmanse, pour remersye parti LDS pour donn mwan sa loportinite pour deservi mon pei e pep Seselwa ankor enn fwa. Mon remersye mon bann koleg pour sa resepsyon salere ki zot in donn mwan e mon fer en langazman pour travay ansanm avek zot pour fer sa ki mye pour Sesel. SONA ti ganny fer le 22-02-22. E ou Msye Spiker, ou ti demande ki signifikans sa dat. E sa pti resers ki mon'n fer, i fer mwan konpran ki dan kote astrolozi, zot dir ki sa zour, planet Pluto ti retourn dan son pozisyon egzakt kot i ti ete pandan ki Deklarasyon Lendepandans Lanmerik ti pe ganny sinyen le 4 Zilyet 1776. Bokou i konsider sa zour konman zour nesans Lanmerik di Nor. Pluto i en planet ki dan astrolozi i asosye avek destriksyon ouswa en renesans. La sa planet in retourn dan son pozisyon kot i ti ete 246 an pase. Alor pour nou isi Sesel, kwa ki pe eksperyans en destriksyon total e kwa ki pe ganny en renesans? I annan en manm lo lot kote latab US in dir ki nou, nou pe rod zot destriksyon. Me Msye Spiker, i paret bann planet ki'n fini predik sa. Me pa bat mwan. Sa dat, le 22-02-22, i osi spesyal pour mwan akoz mon ti fer mon retour ofisyel dan Lasanble Nasyonal sa zour, e i avek en gran lafyerte ki mon pran sa pozisyon pour deservi pep Seselwa. Mon ti a kontan klarifye ki mon en manm LDS, mon en manm Komite Egzekitiv parti LDS, e mon fyer pour form par en parti demokratik kot konversasyon e kominikasyon i ganny ankouraze avek en sel bi pour rod solisyon pour nou pei e nou pep. Mon reste angaze avek tim LDS lo teren Anse Royale e mon prezan pour asiste zabitan pour anmenn zot pwen devan, e sa i aplik pour okenn Seselwa ki bezwen mon sipor. Mon ti en manm 6enm Lasanble e sa ti en Lasanble ki ti travay pour anmenn sanzman. E sa sanzman nou ti eksperyans li le 24 Oktob 2020, ki ti osi zour mon laniverser. Mon repran travay avek 7enm Lasanble avek en lot latas, pour akonpanny nou pei dan en transformasyon ouswa en renesans bann valer perdi. Onorab Lider Gouvernman in eksplik nou ki transformasyon i en zefor entern dan sak endividi pour sanz son konportman, son kominote e son lorganizasyon travay. I en komitman kontinyel ki parfwa difisil, me ki avek konsistans i anmenn en rezilta ki pli meyer. Sanzman Oktob 2020 ti ariv pandan en kriz mondyal ki'n afekte bokou dimoun e ti tap lekonomi nou pei. I annan diferan lopinyon lo kwa sa maladi e ki son lenpak. I annan menm bann ki kestyonn son sours e ki mannyer in devlope. Me par kont, rezilta bann desizyon mondyal in afekte lemonn antye e nou isi Sesel, nou pa'n ganny eparnye. Nou sitwayen in malad fizikman e i annan ki'n kit nou pandan sa peryod. E mon senpatiz avek sa bann fanmir. Nou'n eksperyans bann sitiasyon ki zanmen nou ti pou ekspekte. Curfew, restriksyon bann rankont ant zanmi ek fanmir, gard distans ek lezot. Zanfan in eksperyans en koupir dan zot ledikasyon e en separasyon avek zot zanmi ki kapab afekte zot fason enterakte avek lezot. Sa mank lenteraksyon fizik in osi ant bann koleg travay e limitasyon kontak in aplik pour bann ki zot fanmir i viv aletranze, akoz ti napa fason pour vwayaze pour en peryod preske 2 an. In annan lefe lo reveni finansyel bann fanmir e bann biznes. Sa ki'n fer fayit e ferm zot biznes, sa ki'n perdi lanplwa, sa ki'n perdi propriyete. In kas bann planifikasyon e target ki dimoun ti'n met devan zot. Nou fason viv ti sanz konpletman, me sirtou britalman. Dimoun ti ranpli avek lafreyer e ensertitid. Sa destabilizasyon in anmenn en seri konsekans pour nou popilasyon, e la ki sitiasyon kriz in sipoze pase e nou pe retourn dan normalite, annou koz lo bann lefe segonder ki pou avek nou pour en kantite letan ki nou pa pe koz lo la. Leta mantal dan en konteks medikal nou popilasyon e ki mannyer nou pou akonpanny zot. Mwan osi mon'n ganny afekte par sa kriz mondyal e mon konpran bann ki'n pas atraver sa e bann ki pe pas atraver sa pour lemoman. Vandredi bomaten, Onorab Leader Gouvernman ti osi fer en refleksyon lo Msye Simeon ki'n kit nou. E yer nou'n antann ankor en trazedi. Mon senpatiz avek sa bann fanmir. Onorab Georges ti dir nou ki i ti regrete ki i pa'n fer plis. E bokou antre nou i souvan fer sa refleksyon letan nou fer fas avek bann pert koumsa. Alor, eski nou pou zis reflekte lo la? Enn bann transformasyon ki mon ti a kontan vwar i ki mannyer nou reflekte lo leta lespri nou pep koman en pei. Eski nou'n pare pour aksepte okenn malez ki en manm nou fanmir, nou zanmi, nou partner ouswa zanfan i annan? Eski nou'n pare pour donn li sipor e pour soutenir li dan en tretman? Eski nou'n pare pour aret gonnyarde e asasin zot karakter letan zot pe travers sa peryod difisil? Akoz sa bann aksyon i fer dimoun perdi zot travay, kas zot relasyon e fer sa bann dimoun soufer plis ankor. Me la, Msye Speaker, Leader Lopozisyon ti gid nou an dizan, "Mon pa kontan character assassination. Mon pa dakor ek character assassination personn." I dir nou ki li i pa fer li e i pa kontan dimoun ki fer li. Atraver ou, Msye Speaker, mon ti a kontan dir mon dakor ek ou, Onorab Pillay. Akoz mon ti pou onte pour travay avek en dimoun ki servi maladi en dimoun pour denigre li. Maladi, Msye Speaker, nou pa demande sa. Letan nou koz lo lasante nou pep, par ofer bann servis tel ki pour dyaliz, dyabet ouswa tansyon, i pa en problenm. I pa en tabou. Nou pa per koz lo la. E nou rod solisyon pour ed nou lekor ek lezot o pli vit posib pour evite ki sa bann problenm i agrave ler nou annan en defi medikal ki fizik. Nou al lopital, nou al vizit nou bann malad e nou asiste zot ek zot tretman e nou akonpanny zot pour ganny en gerizon. Me par kont, nou ezite pour koz lo bann sentonm bann maladi ki afekte nou moral e nou retisan pour rod bann servis pour asiste nou pandan sa peryod. Mon kontan ki nou'n fini pas Mental Health Act 2020, me son enplimantasyon dan tou sekter i pli enportan ki zanmen pour absorb bann konsekans COVID. Mon fer demann ki dan sa transformasyon nou pei, nou pa kit sa servis mental health ek sa topik deryer, me anmenn li dan bann klinik lo nou bann zil e envestir dan formasyon bann zenn dan sa domenn e anmenn plis konnesans ver bann ki dan zot travay kapab fer fas avek bann pasyan. Minister Ledikasyon pe deza fer en travay pour anmenn en lankadreman pour nou bann zanfan dan lekol atraver lantrennman bann counsellors ki dan lekol. E mon felisit zot pour kapab idantifye ki sa sipor counselling i neseser e pe fer li disponib e anplis ganny fer anba en kad ki striktire. Atraver sa kriz, nou'n pran bann aksyon pour ogmant nou kapasite akey pasyan avek bann nouvo lenfrastriktir medikal dan servis lasante pour kapab garanti servis pour plis dimoun posib. Lopital La Digue i enn sa bann fasilite ki pou vin disponib byento, en promes ki ansyen gouvernman in fer politik avek, me i pa'n zanmen materyalize akoz en mank komitman anver son pep. Dernyen fwa ki nou ti tann sa dan en gran lanpler ti swivan vizit Minis Larue an 2018 kot Lopital Logan, kot i ti promet ki travay pou konmans dan 2 an lo en lopital, savedir 2020. Me letan i ti fer sa deklarasyon, okenn plan pa ti'n ankor ganny soumet. E letan gouvernman ti sanze an 2020, okenn plan pa ti ankor menm ganny fer. Me i pa sirprenan, akoz en baryer ki nou pe fer fas avek ozordi, Msye Speaker, se sa kantite proze ki'n ganny promet avek bann pov zabitan atraver pei. I annan proze ki date 20 an, tel ki sa enn La Digue. I pa en rikord formidab ditou ki zot in kit deryer pour nou pep. Gouvernman LDS, par kont, atraver Prezidan Ramkalawan, in pran sa problenm an men rapidman e in fer disponib en later pour met sa fasilite an plas. E la, apre 500 zour, plan in pare e travay pou demare byento. Me kwa ki pli gou, i ki sa later ti ganny idantifye depi ler son lavant ti ganny fer an 1999, pour konstri en lopital lo la. Sa de morso later, LD111 ek LD113, ki fer en total 11,188 met kare, ki ti pou en propriyeter prive, ti ganny aste par Gouvernman Sesel atraver en akizisyon amikal avek propriyeter, e demars ti konmans an Out '99, parey mon'n dir, kot deza i ti'n ganny idantifye pour en lopital, e an Septanm lannen 2000, i ti ganny transfer par Minis pour Later sa letan, Msye Dolor Ernesta, lo servis Minister Lasante. Tousala ti depi lepok Albert René. Avek tou sa bann mouvman later, zot in bezwen oubliy sa enn, akoz nou sanse ki li i pa'n ganny koken. Tou sa letan, bann ki organiz petisyon kont sa lokasyon ki'n ganny swazir, pa ti konnen ki sa ti leka? Zot in anbet bann zabitan La Digue ki'n siny petisyon kont sa devlopman, ler gouvernman ti'n fini fer sa komitman e depans nou larzan pour aste sa later pour fer egzakteman sa. Sa later ti ganny demarke pour sa, e zis sa. Sanmenm sa, sanmenm sa, Msye Speaker, ki apel lanmen drwat pa konnen ki lanmen gos pe fer. Me sa i dan lepase, byento Digwa i a kapab benefisye plennman par sa komitman ki Prezidan in fer, me la prezan zot konn en pe plis bann fe ki reel. Msye Speaker, mon profite ki mon pe koz en pti gin lo later pour siport Onorab Alcindor dan sizesyon ki in fer pour fer en lenvestigasyon lo ki mannyer bann later Land Bank in ganny servi pour anrisir serten, e ki mannyer nou bezwen konnen ki pe arive ek sa bann later Land Bank. Akoz Konstitisyon pa dir donn later pour fer nou ris, i dir donn later pour donn nou pep shelter. Dan nou semen transformasyon, annou atas nou avek bann fe reel. I pou transform nou fason panse. Dan mon traze travay avek 6enm Lasanble, mon ti baz mon bann travay lo bann fe konkret, soutenir par levidans, e mon annan lentansyon kontinyen atas mwan ek bann fe reel. Sa letan pa ti fasil pour ganny akse avek lenformasyon, Msye Speaker. Me ozordi sa in transformen, e nou Prezidan i ankouraz nou pour ler nou annan en rol dan domenn piblik, ki nou bezwen sir lo sa ki nou dir, akoz nou enfliyans lezot pour pran aksyon baze lo la. Prezantasyon SONA i en legzanp ki Prezidan i annan konfyans dan nou abilite transformasyon konman en nasyon pour anmenn en byennet pour nou tou. I konekte son vizyon avek kot nou pei pe ale. Pa par donn zis sif, me motiv nou e donn nou en konfidans anver nou lekor pour devlop nou abilite endividyel e lezot pour anmenn sa transformasyon. In idantifye en keksoz ki kapab vin en defi si i pa ganny adrese, e in propoz en solisyon. En sanzman lespri, en sanzman konportman, en transformasyon total pour fer nou meyer. Msye Speaker, son pozisyon konman Prezidan i anmenn li dan five star, me Father li, i ankor konekte ek son pep. Bann ki la ek nou, ki pa dan five star, ki dir zot konekte, i pli pa konekte avek sa ki pe pase otour li. Ler en lezislater, e pa lot ki Leader Lopozisyon, atraver ou, Msye Speaker, i vin koz lo en prosesis enportan, parey en lamannman konstitisyonnel ki pe vini pour term Prezidan sorti 5 an pour vin 7 an, ou bezwen demann ou lekor, kantite konekte i konekte. Prezidan i dir plis demokrasi, li i dir donn 7 an. Prezidan, letan i ti Leader Lopozisyon, ti pouse pour tir pas baton dan Konstitisyon ki zot ti mete, akoz zot ti annan en laswaf pouvwar, li i dir donn 7 an. Eski li i vreman konpran ki pe pase otour li e ki direksyon nou pe ale? Eski in kalkil byen lekel ki'n abiz Konstitisyon nou pei? Atraver ou, Msye Speaker, eski Onorab Leader Lopozisyon i kapab dir nou kote son levidans kredib i ete pour vin enform nou ki sa propozisyon in ganny fer dan en landrwa serye? Akoz sa kalite propagann, mwan mon'n vwar lo Facebook, lo en fake profile, ki li menm li napa en lidantite. Eski se laba ki i fer son resers? Pa dan Gazet Ofisyel? Oswa, Msye Speaker, i telman apresye nou Prezidan ki'n ganny en lide pour propoz en Private Members Bill pour propoz sa. Mwan mon krwar sa i leka. Prezidan Ramkalawan pa'n enform nou ki i annan en Private Members Bill. Me in donn nou en avangou bann travay serye ki pou vin devan nou Lasanble dan kad bann lalwa ki pou ganny prezante. Bann vre lalwa. Enn parmi pou ed nou pour fer en transformasyon pour detourn sa mank moralite dan nou lasosyete, ki en leta reel nou nasyon, pour fer fas avek enn bann krim pli entrisiv ki en dimoun i kapab fer fas avek. Labi seksyel e arselman i prezan dan tou laspe lavi isi Sesel. Zis resaman, en dimoun fek ganny kondannen pour abiz en zanfan ki annan zis 9 an. Me nou tou nou konnen ki sa pa en ka izole. In telman ganny aksepte ki i pa ni ganny rekonnet koman sa fleo ki i ete. Se pour sa ki i annan en lirzans pour anmenn sa Sexual Offences Bill devan Lasanble. Lannen pase, Komite Madanm Lasanble Nasyonal ti ganny prezante rapor ek sizesyon pour sa Bill par Madanm Mathilda Twomey. E la ki mon'n fek zwenn sa Komite, mwan osi mon anmenn mon sipor pour akonpanny sa travay, pour anmenn en Bill modern, pour asiste bann viktim, me sirtou bann zanfan ki travers sa bann labi, e donn bann nouvo opsyon lankadreman pour bann viktim. Sa transformasyon dan ki mannyer nou akonpanny bann viktim a donn plis pouvwar bann ki pe ganny abize pour ekspoz zot abizer devan en lakour. Mon demann Gouvernman pour met en lirzans spesyal lo sa Bill. La, Msye Speaker, mon ti a kontan mon koleg, Onorab Lemiel, dan son lapel pour dir tou dimoun pour gard en lizye lo konportman lezot anver bann ki pli zenn. Pran en prekosyon spesyal ler zot pe deside ki zot gard zot zanfan. Kree sa relasyon kot ou zanfan i kapab rakont ou si i pe eksperyans sa. Nou tou dan kominote i bezwen osi port latansyon lo la e raport sa bann ka. En abizer i kapab ou frer, ou papa, ou granpapa, ou tonton, ou partner. Me pran kouraz e raport li pour protez sa inosan, ki ozordi i kapab en fiy, ouswa menm en garson. E annou rapel ki bann ka labi i kapab konmans ariv avek bann pti baba. An 2004, isi Sesel, en pti baba 3 mwan ti perdi son lavi apre ki en aksyon seksyel grav ti ganny fer avek li. Msye Speaker, letan nou konmans nou travay lezislatif, piblik i kapab angaz zot avek nou travay par ganny akse avek Gazette lo www.gazette.sc. E asiste nou avek zot lopinyon e sizesyon e kontakte nou atraver nou email ki lo sit web Lasanble Nasyonal, e sa i pour tou Manm. Plis partisipasyon piblik dan sa travay i a ed nou pour pli byen reprezant zot e anplifye nou demokrasi. Msye Speaker, dan nou transformasyon, nou bezwen atas nou avek gou vre demokrasi. Kot koman en nasyon, nou fer li sakenn nou devwar pour kontinyen travay pour elimin koripsyon. Par met bann bar ki o pour nou bann dirizan dan tou sekter, e non pa zis dan politik. Dan 6enm Lasanble, sa ti ganny fer avek bokou lenerzi par Lider Lopozisyon sa letan, Prezidan Wavel Ramkalawan, ki ti montre piblik vre rol Chairman FPAC. I paret sa bar ki'n ganny mete dan sa rol i tro o, Msye Speaker. Sa bann topik pa ankor fini, e mon ti a kontan demann Chairman FPAC atraver ou, Msye Speaker, ki pe arive avek son progranm travay? E eski i pe sey kasyet bann ka koripsyon ki'n egziste? Leskiz COVID pa kapab aplike, akoz FPAC ti fer en travay entans lo rapor Oditer Zeneral 2019, ant le 3 ek le 6 Me 2021, ki ti lannen pase. Kot menm si restriksyon ti an fors, plizyer lazans ti vin fer bann deliberasyon devan Komite pandan sa 3 zour. Mon fer sa lobzervasyon akoz i annan de rapor Oditer Zeneral ki baze lo bann lensidan ki endik bann aksyon koripsyon ki pa ankor ganny depouye, e pe anmas lapousyer lo shelf dan biro Lider Lopozisyon, ki osi Chairman FPAC. Nou oule elimin sa bann aksyon dan nou pei, alor annou adres sa bann topik pour liber nou pei, akoz se sa standar ki nou, nou oule. Pour benefis Seselwa, zot kapab ganny kopi sa bann rapor e plizyer lezot lo sit Auditor General Seychelles ouswa www.oag.sc. Enn sa rapor ti ganny prezante an Zen 2020 lo COSPROH, ki en moman ti propriyeter 14 lotel ki ti ganny vann ant 1992 e 2007, anba bann tranzaksyon ki pa kler. Me malerezman, Lasanble ti ganny dizourd mwens ki 2 mwan apre, le 6 Out 2020, e FPAC anba Chairman sa letan, Prezidan Wavel Ramkalawan, pa ti ganny sans pas lo la. En keksoz ki'n sok mwan i lo paz 47 sa rapor, kot i fer referans avek 51 poursan par ki COSPROH ti annan dan Skychef an 1986. E mon kirye pour konnen, e mon asire Lasanble antye, pep Seselwa osi kirye pour konnen si Gouvernman i ankor annan par dan Skychef. Ki son valer ozordi? Si napa, ki'n arive avek? Eski in disparet? Nou pe koz lo larises nou pei la. Lenpresyon i ki COSPROH ti ganny formen pour zer bann lotel, me i osi annan later ki COSPROH ti gannyen avek Gouvernman pour fer devlopman, e souvan sa ti zis pour 1 roupi. Sa osi Seselwa i bezwen konnen ki'n arive ek son bann gran, gran, gran bout later anba COSPROH. Mr Speaker, si bi mazer Chairman FPAC i asire ki gouvernman i transparan mannyer in depans larzan, parey nou ti ganny dir yer swar lo nouvel, fodre pa i swazir depans ki gouvernman. Sa i son rol konman Chairman, pe enport si sa ti son gouvernman. Alor, degaze, vin ed nou, pa les plis letan pase pour fini ek sa bann zafer, e nou a konnen en fwa pour tou ki ti arive. Mr Speaker, sa lot rapor ki ti ganny prezante an Zanvye 2021, lannen pase, avek 7enm Lasanble, in la in pas plis ki 1 an, i apele Land Deals and Transactions between the Government and the United Seychelles Political Party. Ouswa an Kreol, demars e tranzaksyon later ant gouvernman e parti politik United Seychelles. Sa rapor i diskit mouvman 46 morso later, ki fer total 69 mil met kare, a en valer zis selman 5.7 milyon roupi ant 1996 ziska 2017. Sa i fer ki sa parti politik US in aste 1 met kare later pour zis 82 roupi. Lo sit Lasanble Nasyonal, mon'n vwar ki dan en miting FPAC an Avril 2021, lannen pase, Chairman FPAC, Onorab Pillay, ti dir ki se dan dezyenm term Lasanble ki sa rapor ti ganny depouye. Mr Speaker, semenn pase Lasanble in dan son dezyenm lannen, be oli depouyman sa rapor? Kan ki Seselwa pou tann bann kestyon ganny demande? Mon'n al lo sit Lasanble ki fer en revi bann keksoz ki ganny diskite ler komite i zwenn. Mon pa'n vwar kot i dir ki akoz zot minorite lo komite FPAC ki zot pe ganny difikilte pour konmans lanket, e ki i annan en posibilite ki gouvernman pe enterfer avek travay FPAC. Oli levidans ki tousala pe arive? I annan de rapor ki i pa ankor delivre lo la. Enn i annan 1 an edmi e lot i annan 1 an. Ki mannyer gouvernman pe enterfer? Eksplik nou. Mr Speaker, dan sa transformasyon pour anmenn vre demokrasi, nou pou bezwen ganny en lopozisyon ki kapab zwe son rol konman en vre lopozisyon. Zot bezwen vin balans sa pouvwar. Leta nou nasyon ozordi, Mr Speaker, eskize, i ki nou annan en lopozisyon ki fay. Sitiasyon i preski komik, Mr Speaker. Dan letan ki zot ti mazoriter e zot ti dan egzekitiv, SPPF, Lepep e US, zot ti servi zot pouvwar mazoriter, menm pandan bann sistenm sipoze demokratik anba miltiparti, zot ti fer tou pour etouf lopozisyon. Zot ti servi tou kalite fason. Menas plas travay dimoun, ekout telefonn, blok file pour later ek ledikasyon, bat bann sef politik le 3 Oktob 2006 e kas zot latet. Senpleman met lafreyer pour dimoun pa partisipe dan lopozisyon sa letan. Ozordi, Mr Speaker, sa menm ansyen lopozisyon ki telman for atraver son egzekitiv e en mazorite dan Lasanble pe demann zot, sa nouvo lopozisyon, pour step up e pran zot rol serye. Be ed nou silvouple. Pa kale, pa fer pares. Zis dan rapor COSPROH, i donn en rekomandasyon kler. I dir fodre pa ki FPAC i tarde pour demann bann kestyon pertinan. Pli letan i pase, pli nou bann ansyen propriyete Leta i ganny manipile, e disparet dan bann lanmen propriyeter prive, dan bann lakonpannyen offshore dan BVI, Panama, partou kote. E Seselwa li i kontinyen espere pou ganny rann sa ki pou li. Sa bann propriyete i nou propriyete e nou larzan. E fodre pa ki Leader Lopozisyon konman Chairman FPAC i trenn son lipye pou anmenn rezilta pou sa pep. Atraver ou, Msye Speaker, Leader Lopozisyon, Onorab Sebastien Pillay, ti termin son larepons lo SONA an dizan, i pe vin delivre dan son pozisyon. I pou fer sa pou zot, i pou fer sa pou nou, e annou konfye li sa latas. Be nou'n konfye li, me i napa en plan. Zot napa en plan. E sa pa zis dan Lasanble. Nou espere, Msye Speaker, ki dan lide transformasyon ki Chairman FPAC i vin fer sa travay pou nou o pli vit posib. Akoz, Msye Speaker, se Konstitisyon Sesel ki'n konfye li sa latas. Fodre pa i lour dan transformasyon pou retourn sa ki pou Seselwa dan kof Leta. Si sa Leader Lopozisyon pa kapab delivre, be i senp. Parey Onorab Simon Gill ti dir nou, sed laplas, les en lot seye. Akoz pou nou demokrasi devlope, reste for, fodre annan en Lopozisyon ki kosto, konpetan. Me sa i si zis zot kapab fer li. Dan sa sipor, Msye Speaker, pou distrik, nou pe kontinyelman fer en travay pou anmenn bann servis gouvernman dan kominote atraver biro ladministrasyon distrik. Sa bann biro in ganny politize dan lepase. Menm si ansyen gouvernman US ti'n pran later pou fer zot bann biro brans pou zot parti politik, zot ti servi biro ladministrasyon distrik pou konfiz piblik lo rol sa biro. E zot ti fer politik ladan. I pa en biro ki ganny servi pou donn larzan ouswa fer faver pandan letan eleksyon. Sa i sa lot biro kot tou son rido i rouz. Fer byen sa distenksyon. I pa biro ser dimoun, biro ladministrasyon distrik. I en biro avek bann fonksyon ki sipoze deservi piblik. E la mon siport travay edikasyonnel sa minister pou eksplik zot rol. La ki bann restriksyon in ganny retire, profite pou fer bann open day dan sak distrik pou eksplik zot bann servis avek zot bann zabitan. Seselwa, Msye Speaker, i bezwen konpran ki ladministrasyon distrik i bann biro gouvernman ki tonm direkteman anba Minister Gouvernman Lokal, e son minis i Madanm Rose-Marie Hoareau, ki form par sa lekip solid ki otour nou Prezidan pou ed li delivre. Mon ankouraz zot pou al rod servis dan sa bann biro. Msye Speaker, mon osi kontan ki dan nou vizyon transformasyon pou nou pei, nou pe ganny vwar klerman atraver rod solisyon pou bann problenm trafik ki'n dir tro lontan. Nou remersye minis e minister pou sa zefor. Mon osi propoze dan sa lelan ki nou lans en plan pou amelyor sistenm transpor piblik pou fer li vin en servis ki konfortab, modern, konstan e aler. Pa data dan Tata, me en servis ki delivre. Idantifye bann later pou elarzi bann bus stop e bann lay-by pou kontinyen deblok trafik pou nou popilasyon. Pou konklir, Msye Speaker, annou get vizyon Prezidan pou transformasyon nou pep e kote i kapab anmenn nou pou en meyer Sesel ki nou tou nou anvi pou tou Seselwa. Mon konnen ki nou pou kapab fer sa transformasyon. Mon konnen ki nou Prezidan i konekte. In demann linite par koste. Pa pou son parti politik, me pou byennet pei, pou Sesel. Pa parey bann ki dir koste, solman en letan zot ti dir dimoun si ou pa kontan, avyon i ankor anvole, ale. Bann zanfan Sesel ki pa ti kontan, Msye Speaker, zot ti ale. En bann ti ganny pouse, e kit pei avek zis zot lenz lo zot ledo. Zot ti al egzile. Nou Prezidan li i konekte avek en vizyon pou fer Sesel retourn ankor pou tou son zanfan. Bann ki ti ale, zot ankor zanfan Sesel. I pe vizit zot, i pe rod zot partisipasyon, i pe angaz zot, i pe reatir zot ver zot pei, ver nou pei. Se koumsa ki nou pou ganny vre linite, ler nou tou ansanm nou rekonstri nou pei. Pep Seselwa, pa les en pti group dimoun anbet zot pou krwar ki sa Seselwa ki Sesel i plis Seselwa ki bann ki ti ganny pouse dan zot prop pei. Seselwa menm sa, zot koz Kreol, zot zanfan Sesel. Alor annou vin ansanm pou nou fer sa transformasyon pou nou pei, pou tou nou pep, pou nou fitir. Mersi Msye Speaker.